Kristu taq pø̄ we nvmchv̀ng rì, dini October shvlá 4 nìnø, shànshér we Saint Francis of Assisi wa we pèó bóy íe. Shànshér we Saint Francis nø, àng nø Assisi mvrìng dvlí mungdàn taq kèní íe. 1181 nǿng dvgvp àng nø gvl yv̀ngvp íe. Àng nø dvrè, rvgaq dvrè rì, pø̄zà, pø̄shøp rì, téwa vdá we, àngpè àngmè taq kèní í we cv̀mré tiq gǿ gø íe. Inìgø àng nø jø̀ngjǿng nøt rø̀m shvlá we vsv̀ng tiq gǿ íe. Lvmò yv̀ng àng nø zà we rì, dvshám høt í wì, dvshámré í rì kaq té shúngshì nø, àngó dvrè rì kaq nà mvnø àngmaq kaq dvshám høt í we vsv̀ng rì, zà we rì kaq wedø dvbà ngò shànshér pè gø íe. Àng nø ya vzv̀ng nø, àng nø mvjàn gvsat we tvrà yv̀ng gø jewa téwa shàò pè gø íe. Wervtnø àng nø ya mvjàn gvsat we tvrà yv̀ng gø àng nø nønggøn téwa paqzí téwa shàò bø̀ng téwa lónò pè gø íe. Wedø mvjàn gvsat nø dì we rvtø̀ taq àng nø téwa wedø zà we vhǿ mò rvtø̀ taq àng nø wedø zà we taq kèní dvbàn we mèpv̀ng àng nø nøt língshì taq kèní, nøt língshì, sorry, wedø dvshám høt í we zà we vsv̀ng rì kaq wedø dvbà ngò pè íe wa mèkaq nøngmaq shàlúnshì we íe. Tiqní nø àng nø àngó ya lòzè gùmràng rì wedø zónshì we dvgvp gø àng nø dvshám høt í we wedø røt nvm pè tiq pè kaq tiq gǿ kaq yv̀ngò rvtø̀ àngó lòzè rì dvrè rì shvngbe gø àng kaq wedø zíò tvrà gø v̄le wa mèkaq gø nøngmaq shàlúnshì we tvrà íe. Àngó àngpè gø àng kaq ya father tiq gǿ í lv́m dvpvt mvshúngshì, mvneshì we íe. Àng vdè gø ngà nø father tiq gǿ, jàò tiq gǿ í lv́m dvpvt nø ngà nø màpǿng wa nø wedø àng vdè gø vtō nø lv́ng àng nø jàò tiq gǿ í we tvrà nø màvl. Inìgø àng nø téwa nøt rø̀m shvlá we pè í rvtnø, gvray mungkà cv̀nshì we, gvray mungkà shvngøtshì we mèpv̀ng, theology rì lúng we mèpv̀ng àng nø gvray dvbù shv̀ngkà kaq wedø dvtánò dvshvngò tvrà gø v̄le wa mèkaq nøngmaq shàlúnshì. Wervtnø vrá nø Saint Francis nø àng nø ya gvrayí mv́n yv̀ngà rvgaq dvrè rì shvngbe kaq gø téwa shúngshì pè gø íe. Wervtnø vnv̀m, nv̀m gvng we, nv̀m kaq nø àng í nø àngó àngnvm pè dø yv̀ngò tvrà íe. Shvlá tv̀ng nø àng nø, àngó àngnvm mè dø wedø vtō. Ya rvgaq svng nø àngó àngmè dø vtō nø ya gvrayí mv́n yv̀ngà dvrè rì shvngbe kaq gø kvt dvgvp mvn gø wedø vpǿò pè gø íe wa mèkaq nøngmaq shàlúnshì. Wervtnø Saint Francis of Assisi wa we ya Saint Francis, shànshér pè Saint Francis nø àng nø ya rvgaq dvrè rì kaq shúngshì we í rvtnø dvrè rì, rvgaq dvrè rì ecology kaq wedø bàngò, yv̀ngò vtúngò pè gø íe wa nø nøngmaq àng kaq vtō we tvrà gø v̄le. Àngó bóy nø dini October shvlá 4 nì taq wa we tvrà íe. Shvngbe kaq oqà.